ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳብ መተንስያትና ምን እሊ እንተ አትሌኮ እግለ ሰዓት እለ ለዳለ አክባር እቀርእ እግልኩም። ተፋሲል አክባር። ወዚር ካርጀት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ማሌ ዮም 29 ሰብተምበር ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ እንደ ወከላ ዲበ 75ይ ሙእተመር ዓም መጅልስ ቅራን ሸሬሕ አስመዓ። ታምም ጽበጥ ናይላ ወዚር ዑስማን ሳልሕ እብ ወኪለት መፋህመት ኢንተርኔት ምን አስመራ ለሓለፈየ ልእከት እንደ ተሌት ትትቀደም። ታምም ጽበጡ ምን አድም ሳልሕ አብሐሪሽ። ሐይስ ሰፊር ቮልካን ቡሽኪር፣ ርኢስ ዕሙማይ መጅልስ ናይ መጅልስ ቅራን፣ ሐይስ አንቶኒዮ ጉተሬሽ አሜን ዓም መጅልስ ቅራን፣ ሐይሳም ወሐይሳት መሽተርከት ጀልሰት መጅልስ። እግል ሐይስ ርኢስ ደውለት ኤረትርያ አሰይድ እስያስ አፈወርቂ እንደ ወከልኮ እለ ከሊመት እት አሰምዕ ሕሽመት ትትሰመዐኒ። ናይ ዮም ዓመት ጀልሰት መጅልስ፣ እድንያ እብ ሰበብ ቄትላይ ኮሮና ዲብ እኪት ሓለት እተ ለህሌት ዲባ መርሐለት ቱ ገብእ ለሀላ። እተ ናይ ደዓም ናይ ሰብተምበር ሰነት 2019 ልእከት መጅልስ ዓም፣ ሐቆ ቅያስ ርቡዕ ዘመን፣ ምስል መትጋልጻጽ ኦሮት ለሕዝቡ ሕልም፣ ክምሰልሁመ መትጋላብ ሜዛን ሕየል እቅትሳድ ለአሰበበዩ ድሩሩብ አው ኢንቴንስ ጅግራታት ወህንዲዱ ዐለምነ፣ ዲብ ክልኦት ፍልቀ ገበይ ናይ ንዛም እዲነ ሐዲስ አትየት ክምሰል ህሌት ሻርሕ ዐልኮ። አፍሪቅያነ እበ ከስስመ፣ እት ቀበት እሊ ርብዕ ዘመን ዲብ አፍሪቅያ እብ ፍንቲት ወአርዛቅለ ክፍለት እዲነ እምበል ምሐኬ እት ልትዘመት፣ ምስለ ርበሽ እግል ጄቀቆት ወርበሽ እግል ባልሖት ዲብ ልትበህል ልትበያዕ ለዐለ ባሕ ብራቅ ወገለድ፣ አዝማት ዲብ በዜሕ ወእት ልትኬለም ምን ጌሰ፣ ኦሮት ብልዮን ለገብእ ሸዐብ ዝያደት ዲብ ልትገዋኔ ወልትረሰዕ ቱ መጽእ ለጸንሐ። እሊ፣ እብ ቃሻሽ ዜምተት ካርጅ ወናይ ከርስ ሰብ ሽርከቶም ላቶም ክስሓም ሰብ መስለሐት ፍንቲት እት ረአስ ሸዐብ አፍሪቀ ጀረ ለሀለ ጀራይም፣ መጦር ለአሰፉ፣ አውለውየት እግል ትትሀየቡ ለወጅብ ጋር ክምሰልቱ፣ ደጋጋም ለልሐዘ ሸይ ኢኮን፣ እንዴ እቤ ሁጉይ ዐልኮ። ምን ቅሩብ እግል ግዋሬነ ቀር አፍሪቅያ ወበሐር ቀያሕ እበ ከስስመ፣ ምስለ ዲብ እንቡተት 1990ታት ብጉስ ለዐለ አብካት ወናይ አማን በዳሪታት ውሕደት መንጠቀትነ፣ እበ ትከሰት ዲብነ ከራብ ካርጅ፣ እት ቀበት ገባይለ መንጠቀት ናይ ቀባይል ወዐዶታት አከይ መቅርሕ ዲብ ልትሃረስ፣ ፈንጨጋር ወደማር እት ፍንጌ ሐዋት ድወል ዲብ ተአትሳውር፣ ኢመስኩበት ወመትደንጋር፣ እግል እርሃብ አግቡይ ዲብ ተአጠፍሕ ወአብካት ዲብ ከልቅ፣ ገባይል ዲብ ደንጎበ ለአለበ ረብሸት እት ተሐኔ ወትጸብጡ፣ እግለ መንጠቀት ከሳር ዐባይ ዲበ ሸመያ። እትሊመ ለአግደ ልትሐሜ መትአታታይ ካርጅ ወስያሳቱ ለጭውጩይ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ታርፈ ናይ ከርስ ክስሓም ሰብ መስለሐት ፍንቲት ቶም ብህል ዐልኮ። ሐይሳም ወሐይሳት መሽተርከት። እምበላ ክል ሰነት ለልትደጋገም ከሊማት፣ ሐዳስ ሚ ህሌት፧ ለሐዳስ ጅልፈት ኮሮና ተ። ምስለ ለላሽዐልል አዘ ኮሮና፣ ሕማም ኮሮና ክምሰል መደወን ልክያ አው ዌክ አፕ ኮል ለወደያ ሰኔት ምን ተህሌ፣ እግለ እብ ለትፈናተ አስባብ ድጉል ለጸኔሕ ዐናቃፍ እቅትሳድ ወመንገፎ ንዛም ዐለም አበርእ ቱ ክምሰል ፈግር እንደ ወዳ ደርስ ሃይብ ሀላ። ሐይሳም ወሐይሳት መሽተርከት ጀልሰት መጅልስ። ክመ ናይ ደዓም ዲብ ሰነት 2020መ ልባብ እንደ ትረከበ፣ ገባይል እዲነ ዲብ ሰእየት ለተህይብ ናይ መስኩበት፣ ዐቦት ወሰላም ስለል ጀላብ እግል ልሄርር ለለአደምዕ እድንያይ መትነዛም ሰበት ለአትሐዝዩ፣ ለዝያደት ዲብ ለአትገዋኔ ወልትሸለል ገይስ ለሀለ ንዛም መጅልስ ቅራን፣ አሳናይ ሻምል በህለት ኦቨርሃውሊን እግል ልግባእ ዲቡ እብ ደጋጋም ፊናነ እግል ነአስሜዕ እንፈቴ። ዐፍወን፣ እት ምዴርየት ገልዐሎ የህለዮት ካፊ ክዳማት እጅትማዕየት ሐል ውድየት ምና እብ አውለውየት ለገብእ በራምጅ ዐማር ክምሰልቱ ወዚር ሕኩማት አቃሊም አሰይድ ወልደምክኤል አብርሃ ሸርሐ። ወዚር ወልደምክኤል እብ ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ እንደ ተላ፣ ምን ዮም 21 እስክ ዮም 26 ሰብተምበር ዲብለ ምዴርየት ጀውለት እንደ ወዳ፣ ምስል ሙደራእ፣ መስኡሊን መአሰሳት ወክዳማት እጅትማዕየት ወመትወክለ ሸዐብ ዲብለ ወደዩ ህድግ ቱ። እብ ተውሳክ ዲብ መትከምካም ደገጊት፣ አድመኖት ዔማት ለልሰቴ ማይ፣ አጠወሮት መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት፣ ብንየት ተሕትየት ሐርስ ወገብእ ለህላ ጸገም እብ ዓመት፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ በዳ ልሸቄ ለህላ ወራታት ሐርስ ህዬ እብ ፍንቱይ ሐቆላ ዐፋ ሒን ከረም እትሉዩ ለህላ ደማር እግል ዳወዮት እግል ልትነስኦ ለወጅቦም ምስዳራት ምስል ለትከስሰ ጀሀት ናቀሻ ወጠለባት ሐረስቶት ሰምዐ። ወዚር ሕኩመት አቃሊም አሰይድ ወልደምክኤል አብርሃ ዲብ ደንጎባ፣ ሸዓብ እብ መብደእ መተንካብ ዲብ ኖስ ደማነት ነብረ እግል አከዶት ለወድዩ ወራታት ሐርስ እግል ለአተርድ ፋና። መትወክለት ሸዓብ እብ ጀሀቶም፣ ሓለቶም ምን ቅሩብ እግል አምሮት ለትነሰአት ምስዳር ሐቆለ ሐመደው፣ መስኩበት መንበረት ካልቃም እቶም ለህለው መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እግል አጠወሮት እግል ልሸቄ ዲቡ ለቦምቱ ናይ መዋሰላት መሻክል አቀረት ሐል እግል ልትረከብ እግሉ፣ ዲብ ሐርስ በደ ጃሪ ለሀላ ብቆት ህዬ ሻፍግ እህትማም እግል ልትሀየቡ ትፋነው። ውዛረት ሐርስ እብ ክሱስ እድንያይ አምዕል መራቀበት ሕማም መህረሽ ማለ ለሀ ዮም 28 ሰብተምበር እብ ሕበር ወእብ ፍድኢት ሕማም መህረሽ ንዳገን እበ ትብል ስቅራት መሕበር ጎማት ነዘመው። ታምም ጽበጡ ምን ስሌማን ዑስማን ዓቤ። እት ውዛረት ሐርስ ሙዲር ዓም ቅስም ጎማት ሐርስ አሰይድ ሕሩይ አስገዶም እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ሕኩመት ኤርትርየ እብ ዓመት ዓፍየት ንዋይ እግል ተአድመን፣ እግላ ምን ሐይዋናት እት አዳም ለለዐዱ አምራድ እግል ራቀቦት ህዬ ፍንቱይ ሕስር ውቁል እቡ ክምሰል ትሸቄ ዲብ ሸርሕ፣ እት አዳም ወሐይዋናት መደረት ለለመጽእ ሕማም መህረሽ ኩሉ ረእሱ ምን ዐድነ እግል ልስረት በርናምጅ መራቀበት ትርድት ክምሰል ተአትሐዘ ወደሐ። ሕማም መህረሽ እብ ቫይረስ ለለዐዴ ወእግል ንዛም ዐስበት ገሮብ ለለደምዕ ቄትላይ ሕማም ክምሰልቱ ለሐበረ ሙዲር ፈርዕ ዓፍየት ንዋይ ወበቅል ዶክቶር ዮናስ ወልዱ እብ ጀሀቱ፣ እሊ ሕማም እሊ አግዳ እግል መጥብየት ሐይዋናት ለደርር ምንማቱ፣ ቤልዐት ስጋ ለዝያድ ልትጀለፎ እቡ ክምሰልቱ አከዳ። ሕማም ማረሽ ዲብ አዳም ለለዐዴ ሐይዋናት ለአግደ ምኑ አክላብ ክምሰልቱ ለሸርሐ ዶክቶር ዮናስ፣ ምን ቅሩብ ለሕማም ረክቦም ህዬ አጀኒት ሰበት ቶም፣ እለ ቀድየት እላ መትደጋግ ወሕስር ውቁል ለተሐዘ ክምሰል ተ ዲብ ለአፍህም፣ ዳፍዖት ሕማም ማረሽ ለሔሰ በሰር ራቀቦት ለሕማም ሰበት ገብአ፣ ንዝምት ፍድኢት ወተስጂል አክላብ አሳስያይ በዳሪት ክምሰል ተ ወደሐ። ዶክቶር ዮናስ እንደ አትላ፣ ለገብአ ነፈር ሸክ ናይ ማህረሽ ለብእቱ ከልብ ነክሸዩ ምን ገብእ፣ እብ ሻፍገት አስክ ዕያደት እግል ሊጊስ፣ ወለሸክ ገብአ እቱ ከልብ ህዬኒ፣ ሐን መራቀበት ቅስም ዓፍየት ሐይዋናት እግል ልእተ ክምሰል ወጅቡ አፍሀማ። እት ደንጎባ ሙሽተርከት ለመሕበር ጎማት፣ እት ብሩር ለሀላ አክላብ፣ እግሉ ለልትረተብ ደራይብ ልግበእ ወደፍዕየት ደወ ፍድኢት፣ መሐልካ ዲብ ሕሉል ናይለ ምሽክለት ገብእ ሰበት ሀላ እግል ልትሐሰብ እቱ፣ አክላብ ከደን ለልትሸነኮ እቡ አብሳር እግል ልትሐዜ፣ እት መዳይን ዐባዪ ወስምጥ እስብዳልያት ለህሌት ግማማት፣ እግል መትዋላድ አክላብ ከደን ውጢት ሰበት ተ፣ አጊድ እግል ትትሸነክ፣ ፈሀም ሸዐብ ዲብ ጋብሆት ሕማም ማህረሽ እግል ልትወቀል፣ እብ ትሉሉይ ተዕብያት እግል ልግበእ ለልብል ወብዕድ ፊናታት ቀደመው። ሕማም ማህረሽ ምን መሸንገል ሙጅተማዕና እግል ልትገልጸጽ፣ ምስል እዳራት አቃሊም እት ትትሳዴ፣ ክል ሰነት ፍድኢት ንዝምት እግል አክላብ ክምሰል ትትሀየብ ለትሐብር ውዛረት ሐርስ፣ ሸዐብ አትሐዘዮት ፍድኢት ወተስጂል አክላብ እንዳ ፈህመ፣ ምስለ ከሰን ጀሃት እግል ልትዓወን፣ ክምሰልሁመ ሰብ ለቡ አክላብ እግል ልትፈዳእ ወአክላብ ከደን እግል ልትጄቀቅ እቡ ለቀድር አብሳር ውጁህ እግል ልትባሰር ትትላኬ። እድንያይት አምዕል መራቀበት ሕማም ማረሽ ክል ሰነት ዲብ ዮም 28 ሰብተምበር ትትዘከር። ወጀዶት ማይ ሲቶ መዲነት ዐሰብ እግል አድመኖት ወአፍየሖት ምነ ሐልፋ ወሬሕ ጁላይ እንደ አስተብዳ፣ እብ መዓወነት ሸዐብ ወቅዋት ድፋዕ ገቢእ ለሀላ ለትመቅርሐ ወቀይ ለትትሐመድ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ስካን ሐበረው። እሪነ ለሰአለቶም ሃይበት ረአይ ለገንደባ ወለከርባ ክጡጥ ናይ በደሎት ወአፍየሖት ወራታት ገቢእ ክምሰል ዐላ፣ እሊ ህዬ እግለ ሳድፍ ለዐለ መታክል ክምሰል አርሀዩ ሸርሐው። ማይ እብ ዋጅብ ኢመትነፈዖት፣ ዲብ ክጡጥ ከራብ ዲበ ሳድፍ እቱ ወክድ ከሳር ዐባይ ሳድፍ ክምሰል ዐለት እንዴ አሽረው ህዬ፣ ክል ነፈር እብ ገበይ ሳፍየት እግል ልትነፋዕ ክምሰል ቡ አትፋቀደው። ዲብ እዳረት መዲነት ዐሰብ ናይ ዶሉ መስኡል ክዳማት ማይ አሰይድ ይርጋአለም ገብረምክኤል እብ ጀሀቱ፣ ወጀዶት ማይ ለመዲነት እግል አውሰዖት እብ አሳስ ለቀደም እላ ለገብአ ድራሳት፣ አግደ ዔማት ማይ ላቱ ዐወሊ ክምሰል ሰና፣ እብ ለትፈናተ አስባብ ማይ ነዴሕ ለዐለ ዐነድር ህዬ እብ ሐዲስ ክምሰል ትበደለ እንደ ሐበረ፣ ሐል ዳይም ጀላብ እግል አምጽኦት እንቡት ለህላ ወቀይ እብ መቅሬሕ ኩሉ መአሰሳት እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ አትአመረ። እት ምዴርየት ግንዳዕ ዲበ ሐልፋ ስስ ወሬሕ ክዳማት መራዕየት ዐመሲ እብ 31 ምእታይት ወመትመዳድ ፍድኢት ህዬ እብ 3 ምእታይት ዐቦት ትሰጀላ። እሊ ፍገሪት ናይላ ዲብ ኩለን መአሰሳት ዓፍየት ለልትሀየብ ንዙም ተእሂል ዓፍየት ለከልቀዩ መትወቃል አምር ክምሰልቱ፣ መስኡል ክዳማት ዓፍየት ናይላ ምዴርየት ኔርስ መኮንን ገብረመድህን ሸርሐ። ሕማም መላርየት እግል ዳፍዖት ወረሽረሾት አስማም ድድ ሐናኒት ዲብ ባስካት ወሕፈር ክምሰልሁመ ደፊን ሐናኒት ለተትፋረ ዲቡ ለአቅራብ ማይ ክምሰል ገብእ ለሐበረ ኔርስ መኮንን፣ እግል መትወክለት ዓፍየት ድጌማ ዲብ አብሳር መዳፈዐት ለረከዘ ተእሂል ክምሰል ልትሀየብ ወላሙስያት ክምሰል ልትወዘዕ ሐበረ። እደንጎባ ኔርስ መኮንን ምን ሐይዋን ዲብ አዳም ለለዐዴ ሕማም ብሩሴላ እግል ዳፍዖት ምስል ውዛረት ሐርስ እብ መትዓዋን ዲብ ሸዐብ እብ ዓመት ሰብ ንዋይ ህዬ እብ ፍንቱይ አትፋዝዖት ገብእ ክምሰል ሀላ ወደሐ። እላ ክርን ገቢል ተ። አኽባር ኻርጅ። አዘርቤጃን ወአርሜንያ። ለሐልፈት ሰንበት ዮም 27 ሰብተምበር ዲብ ፍንጌ ጄሽ ግዋረ ላተን ድወል አዘርቤጃን ወአርሜንያ ለትከለቀ መትባዳል ዘብጥ ማሌ ዮም 29 ሰብተምበር እግል ሳልስ አምዕሉ ዲብ ለአተላሌ ከሳር አዳም ዲብ ምእት ክምሰል ወሰካ ተቃሪር ሐበረው። እብሊ እብ ለተትከሕድ መንጠቀት ናጎሮ ከራባካ ለትከለቀ ሐዲስ ደግሽ፣ ምን ክልኢቱ ለጀሃት ዝያድ 200 ክምሰል ተሓከረው፣ ሓለት አምን ናይላ ድዋራት ህዬ ክምሰል ደህራ ናይ ቅሩብ መተቅብለት ሸርሐው። ክልኢተን ለድወል ዲብለ ድዋራት ወሱክ ጄሽ እግል ሊደያ ልትዳለያ ክምሰል ህለያ፣ ለደግሽ ዲብ ሕራበት እግል ኢልትዓዴ እግለ ሓለት ምን ቅሩብ ለታብዖ ጀሃት ፈርሀቶም ሸርሖ። እምበል እሊ፣ መትአታይ ኻርጅ ዲብለ ቀድየት እግለ ሓለት ዝያድ እግል ልኬልማ ክምሰል ቀድር ልሸረሕ ሀላ። እሊ ለተሐበራ ትርክ እግል አዘርቤጃን ሰዳይት እግል ትውዴ ክምሰል ትቀድር ሐቆላ ሸርሐቱ። እሊ ዲብ ፍንጌ ጄሽ አዘርቤጃን ወአርሜንያ ክሉቅ ለሀላ ደግሽ፣ ሐቆላ ዲብ ሰልፍ ናይ ሰነት 1990ታት ዲብ ፍንጌሀን ለጀራ ደግሽ ለዐበ ከሳር አዳም ለአጅራ ደግሽ ክምሰልቱ ልትሐበር። እብለ ሐርብ ናይላ ወክድ ለሀይ ዝያድ 30,000 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ወአምኣት አላፍ ክምሰል ትሸዕተረው ወሳይቅ ታሪክ ለሐብሮ። ዲብ ሰነት 1994 እብ በዐል ምግብ ሩስያ፣ አሜሪካ ወፈረንሳ ለትበጽሐት እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ እብ ትሉሉይ ዲብ ትትከየድ ክምሰል ጸንሐት ልሸረሕ ሀላ። እብ ቀድየት ለተትከሕድ መንጠቀት ናጋሮኖ-ካራባ ዲብ ፍንጌ አዘርቤጃን ወአርሜንያ ለትከለቀ ዝያድ 40 ሰነት ለአትዐለበ መትሐዋራር እግል አትሀድኦት ገብእ ለሀላ ጅህድ እብ ደረጀት መንጠቀት ወዓለም አስክ እላ ፍገሪት ኢትረከበት ምኑ። ሕኩመት ስዑድያ እብ ኢራን ለትደበረው ክምሰልቶም ለሸርሐው ኢርሃብይን ዲብ ሐን መራቀበት ክምሰል አተው ማለ ለሀ ዮም 28 ሰብተምበር ዲብ አፍገረቱ ሸርሕ ሐበረት። ሰብ ሰልጠት አምን ስዑድያ ዲብ ክልኤ አካናት እብለ ገብአ ዐመልያት ወርኦት ምን ኢርሃብይን ክምሰል ትፈደሐ ሐቆለ ሸርሐው፣ ዐስር አንፋሩ ዲብ ሐን መራቀበት ክምሰል አተው ወብዞሕ መፈጀራት ወጽዋር ክምሰል ሰለበ ሐበረው። ሰለስ ምን ለትጸበጠው ኢርሃብይን ዲብ ሰነት 2017 ዲብ ኢራን ለሀላ መዐስከራት ዐቂብ ሰውረት ኢራን ተድሪብ ዐስከሪ ለነስአው ወሙፈጀራት ናይ ሰንዖት መቅደረት ለቦም ክምሰልቶም ለሸርሐው ሰብ ሰልጠት፣ ለተርፈው ህዬ ምስለ ኢርሃብይን ዲብ ሸቁ ለጸንሐው ክምሰልቶም ተሐበረ። ከሐይሳም መተንስያትና እግለ ሳዐት እላ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ እንደ አትመምና ዲበ ተሌ በርናምጅ ዐዴኩም።